We. Tathi vau mĩtamboni. Manthi kĩla mũmanthĩa mũno. Vani sawa vano ya mũno. Wewe roho kwa memeo. Ai, nĩw'a kwanza wĩna mathĩna. Ĩna mathĩna ĩyo na ĩndĩ. Mwana wange wa ikwaya masa amekolele wathi wa, "Tukimbie." Bwana Isila. Utwainie nesa. Twavika, "Tukimbie." Aina tutakuva kuwa wazi wake. Mwakuva. Wakuvi. Mwakuva nake. Ndaĩsa ĩthĩa nĩtandĩka two times three nesa. Mwalimu, ũmũtavye ona katiale kamwĩthe. Watendete. Hello. Hello. Wake wata. Natayo. Nĩtawa Sami wa Mũlinge, nĩ na nzaũ ya wĩa mĩtamboni ya Mbaitũ nthĩnĩ wa nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ, twĩnena na ũ? Nena na Victor. Victor kuma va? Kuma Masaku. Victor kuma Masaku. Thĩna nĩ mwaũ mwanaaya? Thĩna wakwa no, wetu tuna, tumire ndone na, atawata wangu twane. Lakini na kathĩna ke vandũ. Peter, yani ndombĩkĩa. Peter, aona ate nĩ serious. Eona ti ta wĩ serious nĩkĩ? Nangwĩra kĩtumi nĩtandendane thĩna. Naona kangũkũ ya ngwe, lakini nĩ serious. Ĩndũ ĩno nĩ endi. Nĩ ĩvinda yana ata? I think ta mĩai ĩlĩ. Mĩai ĩlĩ mĩũmũ. Kwoou no tũmũtũmũsye tũkamwĩa wĩ serious. No mũndũ. Wĩna myaka yana, Victor? Nĩ na 25. 25. No we? We na 22. Aya, 22. Kwatĩĩa vau ĩndĩ. Thank you. Myei ĩlĩ ona probation iko nthelu. Myei ĩlĩ. Probation kambuni inengana ya myei ĩtatũ. Myei ĩlĩ ona probation iti nthelu. We mĩtũkĩ, mĩtũkĩ. We ate na ti kũtona. Your call will continue after this important message. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. Hello. Joylin. Sema. Habari ya asubuhi. Poa. Uko salama? Niko tu. Okay, nimetumwa na Victor. Victor. Victor rafiki yako. Victor, my friend. Okay. Yes. Nakutuma. Muthoka. Victor Muthoka. Yes, you know him? Aha, amekutuma aje? Ameniambia tu nikwambie, yani ako serious. Ananiambia you are doubting. Unaona ni kama hayuko serious kukuoa? Au... Ma, ningũtua, ningũtũmĩa. Ah? Anaona, wewe unaona kama hayuko serious na yeye ako serious. Huu wa hapa Kaloleni? Yes, yes. Like, sasa nitasema nini mimi? Mi nadhani yuko serious. Uko tayari kuolewa na yeye ama haujamwamini kabisa? Mi sijamwamini. So, like, siwezi sema niko tayari kitu yenye sijaamini bado. Haujaamini? Hauko serious? Yani unaona hayuko serious? Exactly. Okay, what is making you to doubt? I don't know. Something inside me. Something, instinct. Eh, inaniambia tu mtu hayuko serious. Unasikia kitu kwa roho inakwambia, "Ah, huyu jamaa." Eh. Okay. So, angoje ama hautaki uhusiano? Mi, baby, like, for real, mi sijui yuko serious ama yuko serious. Okay. Eh. Angoje ama mchukue muda tu ama? Mi sijui sasa hapo, hapo ni ye atadecide. Eh, ako na mbio sana ama? Oh, ako na mbio sana. Eh, like for now, mimi bado siwezi qualify, na nataka kwanza nijidevelop kwanza. You want to develop yourself. Exactly. And it's kind of he's rushing everything too fast. Yeah, exactly. Mi sipendi hiyo rush sana. Eh. You want to take Okay. Like, nilikuwa nataka something yenye, okay, you will understand me for who I am. Yes, please. And anipee like the time that I need. You need a space. To, yeah, hivyo. Na time ya kufikiria. Eh, hivyo. So like, is this guy like, okay, I need you now. Too nagging. Now. Yeah, exactly. It's so nagging. Oh, okay, okay, okay. Too nagging. Eh? Si ati ako serious ama nini? Hapana. But me, kitu yenye inanibore, that kind of nagging. That kind of nagging. Venting. Okay, okay. So, nimwambie akupatie muda ama mtazungumza? Eh, mwambie anipe time na cool down. Na cool down. Eh. Aache speed. Eh. Anakimbia mbele ya kinatwa. Hata kinatwa iko afadhali. Kwa hivyo utamwambia kitu ama nimfikishie ujumbe tu niko na yeye? Mfikishie ujumbe kwanza. Hutaki kuongea na yeye? Si saa hizi, najua kamekachi. Kamekachi. Eh. Sawa. Sawa, Joyline, eh? Haya. Lakini akitake time, mnaweza kuoana, mnaweza kuwa pamoja. Eh. Lakini asikuwe na speed. Eh. Sasa nikuulize, Joyline. Unataka mchukue muda kama gani ili nimwambie tu? Sasa ndakwambiaje? Tuseme tu hii mwaka. Kitambo iishe, by December utakuwa umeona seriousness yake. Exactly. Na mtakuwa mnaweza sasa kupanga a serious business. Yeah. Okay. Haya. Thank you, Joyline. Thank you too. Good day. Bye, same. Kipa. Kaze. Kaze. Vikita. Eh. Yo, eh. Nĩwayagua? Ĩnew'a. Wĩ wose mbere mbee wa kĩnatwe, ndiũkũvitha. Ũsembete ta, ũsembete ta kateke. Eh, kwĩ ai. Eh, kwĩ ombola. Wende nondo. Lakini ombola ĩ, wĩthĩe ĩ speed ndĩnavĩta ya kĩnatwa. Eh. Ko mali safi? Yo. Nĩ mali safi. O nĩ mali safi? Enda osa tene. Eh, nĩ mali safi. Kwa ũu ona wĩa wa nĩ tona obulwa. Eh, wewe nĩ na nzika mbingĩ mũno. Oh. Ndũkethe na nzika, mali safi nĩ yaku. Njia si eo yani. Ya, oyu, oyu lũera ambaye yani oyu. Ĩnenya nĩ yani. Na no thũkũma ani etha abayu. Nyũmba. We? E mũsyĩ. Oyu e mũthya. Onaku wĩ wĩanĩ. Ĩnenya nĩ yani. Na ndakwĩa ĩ. Mũyĩ na myei ĩlĩ yu. At least ĩkavika December yona at least etha natũlĩa. Ĩsu ĩlĩ, myei ĩsu ĩlĩ wĩ nayo ĩ. Wongele no ĩngĩ ĩtatũ. Athũkũmi maandĩkwa mamba onewa myei ĩtatũ ya ũsyaĩw'a kana me ũqualify wĩa. Andũ ona yaku ona ĩlĩ ndũminĩte. So wĩ na ũngĩ mo wa ũkonifamu na ĩndĩ vau vangĩ mũimana. Ndiasya pai ũndũ mwaĩtha wĩsa mũthengeanĩsya oneeni ũngĩ. Bado. Wavika kĩma kĩmwe? Kĩma kĩmwe bado, bado. Okay, haya. Vacha Mwilo, vacha Mwilo. Relax, ĩndĩ nĩkwatane wewe. Eka tũtethye ĩndĩ. Eka tũtethye, bro. Alafu na yeye. Ndini na tambo kwa maana wangu ndo ugeja. Ĩĩ. Yo, ndĩmaĩtawa Vita. Yo, Anita. Ambosi witũ Christine Mwelo. Na mũthũkũma ava? Ale, no ndali nĩtawa Pwani, Pwani Hotel. Okay, sawa, ende. Eka tũtethye mwana wa mwaitũ. Sawa, sawa. Ĩ, ambosi ongelanga wasya. Ndaya ngũmũtavya. Asante. Nĩ mali safi, mali safi, mali safi, Mũlinge. Ũsyasyaa ngethe ũkakũlya ngethe ĩno yĩkĩta ũimwa. Ĩĩ. Ndĩmĩnenge mwathane mĩtũnge nyũmba. Mĩtũkĩ ĩsu yĩ na Victor nĩyo naĩ nayo, ndianangasa. Nũndũ at least ta ya ingĩ, ta ya ingĩ nĩ lazima wĩthĩe na, nĩ na ĩkyo kwoko. Kwoou wĩenda Victor akatiangiwe. Victor, nĩwĩsĩ Victor, ti yaĩ nũkũkosa. Akĩtĩte ĩthaĩ, eona nũtonya ũselewa, madam akathi. O ũndũ nyie naĩ ona nziko isu. Nyie na Joylin wakwa tũnewe ĩvinda. We need time. Ĩĩ. We need time. Ndinalea. Ndwĩthi kwa mbosi ũmwe nĩenda valũa wa confirmation. Na ndũnamba ũmina probation. Ndinalea. Yu ũkĩte Victor wendete kwa Joylin, we mwĩa Joylin no mange mĩndũ, no tũkĩta ũtwaana kwa mĩtũkĩ. Nenge ĩvinda nambe ũkũsoma. Ũsembete mũno Mũlinge na Victor waku. Ndinalea nyie ona Victor nĩ wailĩte ũnenga Joylin ĩvinda. Kau nĩ kaw'o. Wia wa Victor no w'o wia ũla waĩ na Mũlinge. Ye, etha, etha yu, etha. Wia ũla waĩ na Mũlinge nĩ ngetha ĩno, ũndũ ngwona nyie tĩ vaa, ta kĩkundi. Tĩkwenda ngetha ĩmwe. Ala mũkomane au, ũndũ mũngĩwĩte. Na ũkĩtaa ũvulia. Mũnene ũnĩ. Wĩthĩa wĩ na wia, na ona ũtesĩ kana ve mũndũ ũngĩ, nĩ wĩthaa ona kawila kau ka matu, nũĩw'a matu ma mũndũ ũngĩ ũkũmwenda. Matu. Nĩwĩsĩ Mũlinge mũndũ ũkĩtwa Victor nĩwaĩle ũtũlĩa. Na ndũtwaĩaa mũndũ nũndũ wa mũndũ wa, nũndũ atonya ĩthaa sembethetw'e nũndũ ona ĩ nĩ mali safi, no nĩndona safi. Mali safi ona yĩ kwaku, ĩ, yaĩle ũsũa vau. Nĩwĩsĩ nĩ safi we. Na tanbo newe vinda. Ndiũũlya ĩ. Waniwe wĩ ũtatũmwa. Na by the way, mwĩyĩvundĩsya ũndũ ũngĩ nũndũ Mũlinge by the way nĩwĩthĩĩtwe indũmĩa naĩ. Nũseo nganeno kĩ, mũnene no ayĩw'a, na mwĩthukĩĩsyo ayĩw'a. Nũndũmĩa naĩ, kũkonivati kĩlungu tũ Kĩswaili na Kĩsũngũ. Wae! Nĩwĩsĩ. Nĩ kya kĩla mũkwetye, nũndũ ndiũelewa. Nĩnena mali safi ya. Yeah. Yeah. Na wa nĩ loka uti wesa ĩthĩa, vu asyakwa, ndwĩw'ĩka, ndaisethĩa, ndinesa wĩka wasyo ngĩ wĩka vanga kũsua. Nĩwĩsĩ. Nũndũ na wavĩndũa Kĩswaili wesa ĩthĩa, nzaũ nde vandũ milĩla, vyũ. Yeah, nĩwĩsĩ. Yu Victor, Victor. Na nĩneena kwa ĩvinda ya mũthya. Ĩĩ. Nyie la ũneena Kĩswaili ĩngĩ. Ĩĩ. Kana Kĩsũngũ. Mbona ũnanenie vandevo na nyie ndina ũkũlya? Ndwakĩlĩte ũvanga ũmina. Ũsu ũsu ndwakĩlĩte ũvanga ũmina. Nũndũ yu nũtonya ũndie Kĩlungu na no ndiye. Na no wĩsĩ pena possibility. Ĩĩ. Yavoke mũswaili. Vai voka mũswaili va? Nĩneena ya mũthya. Ĩĩ. Sila ĩngĩ ũne ũkonivati Kĩlungu kuma Kĩkamba tũ Kĩsũngũ. Yes, yu, Victor. Nene bicho nene yakwa vau. Yu tukamba kwĩkĩa disclaimer kwa mũtangasi. Mũtangasi. Nĩtũthiĩ tu ya mama. Nĩna. Yu, Victor. Ve Victor, na ve Mwendo. Mwendo, we amanyĩka endie na we kana katambala we. Mwendo ũsu nĩtwatethya. Mwendo, Mwendo akati kana katambala kuwe katambala mwĩtu nĩwe ũtenda mũitwana, ũsu waendie na evitha. Yu tũke kwa mũndũ wĩtawa Victor. Mũndũ wĩtawa Victor. Victor, wia waku nĩ wene. Nĩw'o wĩthaa na andũ o aingĩ. Mũlinge na ene nĩ mũndũ lazimĩthia. Ndikwasya ĩ, ti yaĩ Victor nũvĩtĩtye mũndũ. Akĩtĩte ĩtha e na mbuka. Na atavw'a ona sense. Isu, wĩtha nĩwatavw'a sense. Lakini wetha wĩ nagging, yaani. Na mũrembo ũsu, mali safi isu ĩna like good English. Like it is purported to have some good English. To some extent. Kwoou, kĩla Victor wailĩte kwĩka nĩ kana nĩngũkũelewa na mĩtũkĩ yaku, nĩngũkwatya, nĩngũkwatĩtye vyũ. Ĩĩ, ngũkwatĩtye vyũ mwa Victor. Nũndũ onaku wona kĩndũ kĩseo, nũtonya ĩthĩa kyathi. Lakini mbuka icio nthũku. Nĩngĩ no weteelo ĩvinda yĩkavika. Mũlinge naku ũmũnthĩ ona ũkatwaa mũndũ, nũndũ ona nũwona mũndũ mũka. Aiona, pena mũsyĩ ta wa crush, nĩsĩ kana nũsie sisu. Crush nĩla ũsyasyaa mũndũ ũu, ũkethĩa Mũlinge madam wĩ o nake. Ĩndĩ ve ũngĩ wona ũkwasya, "Ĩĩ, ĩĩ ngakwata ĩno yu." Nĩtavika vakwa ĩno yu. Yaani, kĩndũ ũkaisya, ũkasya, "Ũ?" Kĩndũ kĩu kĩkw'o. Okay. Ve mũndũ wĩ crush yake, by the way, yu. Kwa mũndũ kũsiasya akasya, "Yu ngathĩ kwatĩwa." Ũongo. Ĩsele, yu ngathĩ kwatĩwa. Yu, ĩsele, yu ngathĩ kwatĩwa. Amevo, na ũyu, na ũyu nũkwakethĩa Victor nake aisya madam akona, madam ũyu akathiĩ, nĩ kata. Take your time. Victor, kwa ũyu, tũnenge ĩvinda. Twĩ na mũndũ ũkwĩtwa Joylin, we tũnenge ĩvinda. Ĩvinda yesa ũvika, nĩtũmanya kana wĩ serious. Na nyie ta lawyer waku nĩ namba geini nginya December, ndĩkakũnwe nginya December ĩngĩ. Ũkw'o nĩ, ũndũ ngwĩw'a Joylin tĩendete, ndiũkũvitha ĩsa ũvakũna myei 12 ĩngĩ. So, yu nĩ namba geini, onakwa ĩ, nũndũ no ũtelinĩ. Kwa niaba ya client. Kwa niaba ya client. My client. Kwa niaba ya my client, nĩ namba geini myei ndĩkai mũno. Na ĩvinda yĩkalekwe open. Ĩla yĩtawa nitakwambia. Ĩla yĩtawa nitakwambia. We will talk. Ĩ, onaku no wĩw'a Victor ĩna atata, nĩ ngwĩsĩla vu, nĩ chavati ũvangĩthye nesa. Tijaiva.